ایہ جا ویو تساں پہلو کدے نہ سا تکیا ہوسی، اج تساں پہلی واری تکی رہے ہوسو۔ سیفٹی ماریاں اتھا بندھے گئے۔ کئیاں علاقیاں چ ایسا ہونا ہے کہ اتھا بندے شندے بنائے جانے، پر اتھا بندہ انہاں نہیں بنایا، اے ہے کہ ڈنڈا انہاں دئی نا، اسے وچ شاپر بنائی اوڑے، پتہ لگا کہ بندہ ہے۔ تساں اتھا نظر آئی رہی سن دو قبراں وی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ عزت ایمان چ ہوسو۔ دوستو، فیر میں ساڑی خدمت وچ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تا اور اک نئی جگہ کنی تا۔ اج اساں موجود ہاں پوٹھا شیر، اور جیہڑا علاقہ سیں نظر آئی رہیا، اے ڈیم والا علاقہ ہے، منگلا ڈیم ہے۔ تساں پچھے ویو بھی نظر آئی رہیا ہوسی، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تساں کی سریاں بھی نظر آئی رہی ہے، کنک بھی نظر آئی رہی ہے۔ پچھلیاں دناں ہوئیاں سن بارشاں کافی، جنہاں نی وجہ سے کنکاں کافی اچھی ہوئیاں۔ تے اس تو بعد انہیں پلونی شلونی پچھلیاں دناں کافی پئی گئی سی، ہن جیہا سیزن ہے نا، او انہاں وچ سپرے وغیرہ نا چلی رہیا۔ بیسیکلی اساں جا ویو نظر آیا سی نا، او سریاں نظر آیا سی، اساں کی کافی خوبصورت لگا۔ تے اساں آخیا چلو تساں ناظرین کو بھی دسی اوڑاں۔ اس ویلے سریاں پھلی یا سرسوں نا ساگ پھلی چکیا، جنہاں لوکاں کھانا ہے نا سرسوں نا ساگ، تے گرائیں شرائیں تے اس ویلے سرسوں نا ساگ تک کون لبنا ہے۔ سو ڈیما شیما پر آئی جاؤ، اتھوں ساگ شاگ بناؤ، گھر کھڑو، کٹوی چ باہو تے اسی پکاؤ۔ محنت کافی ہونی ہے، آنے ہونے کھانے واسطے کچھ نہ کچھ محنت تے کرنی پینی ہے۔ تے اس ویلے سو تکو اگر تے سریاں جس ویلے پھلی چکی ہے، پتے شتے تے اس پر ہے کونی، کیونکہ ایہ جڑیاں زمیناں ہونیاں، ایہ زرخیز نہیں ہونیاں، مطلب انہیں کھاد شاد کونی ہونا ہے۔ تے اس وجہ سے انہاں جیہڑی سریاں ہے نا، او وی ماڑی ماڑی ہے۔ تے اسی ہن بیں شیں بننا پیا ہے۔ تے اس نا بیں بنی رہسی ہے، تے اسی پھر کٹیا جاسی ہے، گھر کھڑیا جاسی ہے، اس نے دانے شانے بنائے جاسن۔ تے پھر اگلے سال اس طرح سیزن ایسی ہے، تے دوبارہ اسی راہیا جاسی ہے۔ تے باقی اگر تساں پچھا تکو، تے تساں کی اتھا سبزہ نظر آئی رہیا ہے۔ اس سائیڈ تساں کی سبزہ نظر نہیں آئی رہیا ہوسی، کیونکہ پچھلے دناں ڈیم چڑھیا ہوا سی ہے۔ تے ہن ڈیم لینا پیا۔ تساں اتھا نظر آئی رہی سن دو قبراں وی۔ اے اتھا سیف ہیں، کچھ قبراں اگے وی ہے ہیاں۔ تے اے اس ویلے قبرستان جس ویلے بنائے گئے سی، اس ویلے ڈیم نہیں سن چڑھے۔ اس ویلے اے قبراں باہر سن، باقی جس ویلے ڈیم چڑھیا، اے قبراں اس نے اندر آئی گیاں۔ تے اے وی اتھا قبراں ہے ہیاں۔ تے راستے وی بنتے، اگر تس ڈیم شیم پر اچھنا چاہو، انجوائے کرنا چاہو، تس اچھی سکنے، گڈی پر وی اچھی سکنے ہو، ٹریکٹراں پر وی اچھی سکنے ہو، ٹرالیاں پر وی اچھی سکنے ہو، موٹر سائیکلاں پر وی اچھی سکنے، جس چیزا تس اچھنا چاہو اچھی سکنے ہو۔ تے پیدل وی تس اچھی سکنے ہو، ڈیم دور کونی آیا، اپر مین روڈ ہے، اتھا تس لہو۔ تے انجوائے کرو ڈیم نا نظارہ۔ باقی ویو پوائنٹ ہے اپر پوٹھا شیر، اتھا ویو پوائنٹ بنایا گیا، بہت ہی خوبصورت ویو پوائنٹ ہے۔ جسلے ڈیم چڑھنا نا، تو بہت ہی اس نا نظارہ ہونا ہے۔ سو اس ویلے تکو تے اتھا بارش ہوئی ہے، چکڑ ہے اس ویلے، تک کہ پچھلے دناں بارش ہوئی ہے تو اس وجہ سے سارا چکڑ ہے۔ باقی کنکاں نی صورت حال تکو تساں اتھا، تے اے تھوڑیاں کنکاں لیٹ رڑیاں سن، اس وجہ سے کنکاں چھوٹیاں ہیں۔ تے باقی سو جیہڑیاں اپر کنکاں چیک کرنے ہو، جس تو پچھا جیہڑیاں ہیں، اتھا کنکاں اس ویلے سٹے نکلتے۔ سٹے نکلنے نی وجہ اے ہے کہ کنکاں جیہڑیاں رڑیاں سن، او پہلو رڑیاں سن، اے کنکاں لیٹ رڑیاں، کیونکہ جسلے اے رڑیاں سن نا، اس ویلے ڈیم لینا پیا سی۔ تے باقی اگے جاؤ تس، اس تو چھوٹیاں کنکاں تساں ملسن، کیونکہ جوں جوں اگے تساں جانے جاسو، ڈیم اس ویلے لینا سی، تے کنکاں چھوٹیاں ہیں۔ باقی اتھا تساں کنکاں تکو تے پیلیاں وی ہے ہیاں۔ تے پیلی انہاں نے ہونے نی وجہ ایہ ہے کہ انہاں کنکاں وچ کھاد شاد کونی ہے، زرخیز زمین نہیں ہے، کیونکہ ڈیم چڑھنا رہنا ہے۔ تے پھر اس نی وجہ سے اتھا اس طرح ماحول نہیں ہے۔ باقی جیہڑیاں اتھا گرائیں چ ہونیاں ہیاں کنکاں، تے اتھا لوک ڈنگر شنگر رکھے، تے اتھا پھر او زمین چ اپنی جو کھاد شاد بانے، ہیل شیل بانے، تے اس نی وجہ سے او زرخیز ہونی۔ اتھا تساں اگر صورت حال تکو، تے اتھا تساں کی بوٹی وغیرہ بھی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اتھا لوک جیڑھی کرنے نا، سپرے وغیرہ بھی نہیں کرنے، کیونکہ اے علاقہ جیڑھا ہے نا، ڈیم نے اندر اچھنا، پھر اس طرح نی اس نی دیکھ بھال نہیں کرنے کنکاں نی جسا اپنے علاقے کرنے، کیونکہ او سیف ہونی ہے، اے ایریا سیف نہیں ہے۔ اس وجہ سے اتھا اس طرح نی کنکاں نی دیکھ بھال نہیں کیتی جانی ہے۔ جی ماڑا پرہا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اپنی سناؤ۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے سنا؟ نوید۔ کتھاں تعلق ہے؟ ساڑا تعلق خادم آباد۔ اج کدھر آئے ہو ادھر؟ اج آیا، بڑا ٹائم ہوئی گیا، میں کوئی ڈیم نا ویو نہیں چیک کیتا گیا، تے چیک کری چھاں ڈیم نا کوئی ویو۔ تو ادھر خادم آباد؟ تکی چھاں۔ ادھر خادم آباد کوئی ڈیم کون لگنا سائیں؟ خادم آباد ڈیم لگنا، پر اے ویو کونا خوبصورت لبنا اتھا جی۔ ایہ کنکاں ادھر کون لبنیاں؟ ایہ کنکاں شنکاں نہیں لبنیاں، تے جناب اتھا ویو بہت پیارا ہے، تے سینری نائس ہے۔ ہاں ہاں، کیا بانے ہو؟ کوئی نہیں، بس انجوائے کری چھیاں، کوئی ٹائم لبا سی، میں کوئی ڈیم نا تھوڑا ایریا چیک کری چھاں اج۔ تو کیسا لگا ویو اج نا؟ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت تے بہت ہی سکون اتھے ملیا اچھی تے جی۔ تو اگے بھی ڈیم پہ اچھنے والے ہو یا پہلی باری آئے ہو؟ اگے بھی کافی ٹائم پہلے آیا، پر ہن زیادہ ٹائم تو بعد آیا، کوئی 2-4 سال بعد آئے ہیں اتھے۔ کہ کلے ہی اچھنے ہو، بندہ نال کی نہیں اچھنا کوئی؟ کلیاں اچھو، کلیاں بندہ ٹھیک رہنا، آرام سکون نال بندہ ریلیکس ہوئی پھری جانا، تکی انجوائے کری لگا جانا کلیاں۔ دوستاں یاراں نال اچھنا بندہ تک کھانا شانا پکانا، کوئی مچھلی شچھلی پکانا، او تے جیہڑا انجوائے تے ہونا۔ بس انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کرساں، کوئی مچھی جی پکانے آں نیکسٹ۔ انشاءاللہ کوئی کرنے آں پروگرام ہوئی۔ کہ ڈیمے پر نیچے گئے ہو کونی گئے ہو؟ ادھر بھی ہوئی آیا، پر پانی کافی دور لئی گیا، نیچے چلا گیا۔ تو اگے روڈ شوڈ لگی جانی ہے؟ ایہ نظر جڑی اچھنی پئی ہے، روڈ اگے جانی ہے؟ روڈ لگی جانی سی، بارش نہیں ہوئی تو راستہ کافی خراب ہوئی گیا، تو ہن راستہ اگے نہیں جائی سکنا ہے۔ ہاں ہاں، تو پھر کیا کرسو؟ پھر ایہ ہے کہ ہن واپس ہی۔ جی گڈی پر آئے ہو، موٹر سائیکل پر؟ گڈی پر جی۔ ایہ گڈی کھلتی تساں نی ہے؟ بالکل جی، ماڑی ہے۔ ایہ کسا کی نہیں ہے، اتھا تو بڑا چکڑ ہے، میں پیدل آیا تو پھر بھی بڑا اوکھا آیا، تساں گڈی سا کتھا آندی ہے؟ او بس آئی جانی گڈی نا کہہ ہے، بندے نا ہونا کہ پیر شیر بھر جانے، گڈی نا کہہ ہے۔ گڈی نے ٹائر ہی میلے، گڈی نے ٹائر ہی میلے ہوسن۔ ٹائر میلے پھر ہونے، چیز تو ہونی ہے ہی نا۔ اچھا، کنکاں تو تساں ادھر ہی خادم آباد نہیں تکیاں ہوسن، تو سریاں شریاں اج کل ختم ہی ہوئی گیا، تو ایہ جا سائیں ویو اتھا نظر آیا، ادھر ہے ایہ جا ویو؟ ایہ جا ادھر ویو کونی، ادھر زبردست ویو ہے، ایہ ڈیم پر ویو ہے، جی لبی سریاں نا ہاس ساں کی۔ اسی سریاں ہی کیا آخنے؟ سریاں کی سریاں ہی۔ سرسوں نہیں آخنے سی؟ سرسوں، سریاں۔ ایہہ جا سرسوں نا ساگ تے مکئی کی روٹی ہی آیا اوہ۔ بالکل ہی ہے، سرسوں کا ساگ اور مکئی کی روٹی۔ کدے کھادا نے کونی؟ کئی دفعہ۔ ہاں ہاں۔ ہاں۔ کھوالیا کونی نے؟ کھوالساں تساں کی ماسٹر جی، کوئی ٹائم دیو، خدمت دا موقع دیو تے انشاءاللہ تساں کی کھوالی اڑساں، نال مکئیاں نی روٹی، کو مرچ۔ میں تاں ہنے تیار۔ کھوالساں نا۔ میں تاں ہنے تیار ہاں۔ تے جلو جناب، ہنے کھوالی اڑساں، کیہڑی گل ہے؟ تے ایہہ شاپر کیاں بدھے گئے؟ ماڑے خیالے تے اتھا اس وجہ سے بدھے گئے، ڈیم نا ایریا آ، اتھا اچھنے باہر آلے تے باقی پرندے شرندے وی اچھنے۔ تے اتھا کنکاں شنکاں ہا کرنے تے کھانے، تے اس وجہ سے بدھے گئے، اتھا پتہ لگا انہاں کی کوئی بندہ آ، تے اس وجہ سے کول نہ اچھن، سیفٹی ماری اتھا بدھے گئے۔ کئی علاقے ایسا ہونا ہے کہ اتھا بندے شندے بنائے جانے، پر اتھا بندہ انہاں نہیں بنایا، ایہہ کہ ڈنڈا انہاں دئی نا، اس وچ شاپر بنائی ہوئے، پتہ لگا کہ بندہ ہے، پر اس وجہ انہاں شاپر صحیح لوڑے، چٹے، جیہڑے دوروں نظر اچھن، اتھا بندہ، اتھا نہیں جانا آ، اتھوں دور ہی رہو۔ تے باقی تساں ویو تکو اس ایریا نا، تے باقی ہور کوڑا وی نہیں، بندے شندے کونی بنائے ہوئے نے۔ اس جگہ وی بندے بنتے ہیں۔ ماڑے خیال اتھا کوئی باہر آلے زیادہ اچھنے یا پرندے زیادہ اچھنے یا ڈیم کوئی کول ہے تاں، کیونکہ اس موسم وچ پرندے شندے وی اچھنے، مرغابیاں اچھنیاں ڈیم پر۔ جی ماڑے دوستو، ڈیم پر اساں واپسی پر آئی رہے ہاں، تے اساں کی اتھا بچے نظر آئے، وٹکاں تساں تکو۔ خالص وٹکاں، نہ ایہہ بھجنیاں نہ ترٹنیاں۔ تے ایہہ تساں تکی نا روڈ ہے، پچ نہیں ہے، پکی روڈ ہے۔ ایہہ سیاکھ پوٹھے والی پرانی روڈ ہے۔ السلام۔ میرا نام محمد شاہ زیب۔ تے کتھا رہنے ہو؟ اتھا سیاکھ۔ سیاکھ رہنے ہو۔ تے اج کدھر آئے ہو؟ کھینے واسطے آئے سو؟ جی۔ تے اتھا گراؤنڈ شراؤنڈ کونی ہے سیاکھ؟ اتھا گراؤنڈ زیادہ دور ہے تاں پھر۔ اوہ سکولے ہی ہے نا گراؤنڈ؟ جی۔ دور۔ ایہہ تے گراؤنڈ تساں چنگا لبھی گیا، بنتا بنایا۔ ایہہ تے پھر اتھا روڈا وی کھینے ہو؟ ویسے ہی مین روڈ ادھر ہے تاں پھر اسیں ادھر۔ ایہہ روڈ ختم ہوئی وی تے اس وجہ سے اتھا کھینے کہ پچ اساں بنتی بنائی لبھی گئی۔ تے گیند زیادہ اگے پچھے نہیں جانی۔ ایہہ گل ہے۔ تے سکول جانے ہو؟ جی۔ کہڑے سکول جانے ہو؟ ویسے سرکاری۔ کتنی پڑھنے ہو؟ پنجویں۔ پنجویں پڑھنے ہو۔ تے اتھا کہڑے کہڑے مڑے اچھنے ہونے کھینے واسطے؟ کافی اچھنے۔ پوٹھے نے اچھنے، سیاکھ نے اچھنے؟ پوٹھے نے وی اچھنے ہونے۔ کتنی دیر کھینے ہونے ہو؟ ول دیر ہی۔ 3:30 ایک بجے نال آئی جانے۔ 3:30 بجے؟ جی۔ گھر بائی تے اچھنے ہو؟ جی۔ ایہہ نہ ہویا گھر تکنے ہون، نیرا وی پینا پیا۔ گھر ٹائم اساں لگے ہی جانی ہے۔ لوئی لوئی لگے جانے گھر آنے۔ اج کل پیپر وی ہونے والے۔ تے گھروں اجازت دئی ہونے تساں کی، جاؤ کھیلی اچھو؟ کسا ویلے دئی ہونے۔ کسا ویلے دئی ہونے، کسا ویلے نہیں دینے۔ جدوں تساں ہوم ورک کیتا ہوا، ادوں اجازت دئی ہونے؟ جی۔ تے جدوں نہ کیتا ہوا تے؟ پھر نہیں جی۔ پھر نہیں دینے۔ جی۔ کسا دھیاڑا تساں کھینے ہو، تے گھر نہ بائی آئے ہو، گھروں آئے کوئی ڈنڈا چائی تے؟ جی۔ کتنی واری آئے؟ اجے آئے تاں کونی نے، آئی وی سکنے۔ آئی وی سکنے۔ میں سو ایسا سی، میں آیا سی۔ کون اچھنا ہونا؟ ابا اچھنے ہونے، پاپا ہور اچھنے ہونے؟ پاپا ہور آئے بڑے؟ کونی۔ کونی۔ تساں ہی بڑے ہو؟ اوہ سارے جیہڑے بڑے بھرا نے، اوہ ادھر فیصل آباد نے۔ فیصل آباد ہونے؟ جی۔ صحیح۔ تے تساں اتھے ڈیما شیما وی جانے ہونے ہو انجوائے کرنے واسطے؟ کونی، ڈیما وی نہ جایا کرو، ٹھیک ہے نا؟ ڈیما ویسے وی نہیں جانا چاہیے کیونکہ خطرہ ہے۔ تے جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے، تے ایہہ فوٹیج سی ہے ڈیم نے ایریا نی۔ اتھے اساں پھرنے ترنے ساں، چلو ویڈیو وی بنائی اوڑنے، ولاگ بنائی اوڑنے۔ تے تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔